Büünkü günä devlettä epidemiologiya durumu hepsi uzmannarı dalgalandırêr, çünkü avtonomiyanın kovid bölümnerindä bulunan hastaların üçüncü payı uşaklar. Küçük ayın 7-sindän onnar onlayn üürenmesindä bulunaceklar. Saalıklı üürenicilär hem üüredicilär oflayn üürenmesinä çıkaceklar. Gagauziyanın üüretim bakanının başı Natalya Kristeva belli etti, ani üüretmä kurumnarında lääzımnı epidemiologiya kuralları bakılaceklar. У нас школы обеспечены дезинфектантами, школы научены, есть опыт, как себя вести, как организовать учебный процесс в таких условиях, и всё это будет соблюдаться, конечно. Bizim okullarda dezinfektantlar var. Üüretmäk proţesini bu durumda korkunçsuz götürmää deyni bilgilär dä var. Biz her gün gözlederiz üüredicilerin hem uşakların saalıını. Eer sınıflarda bir kimsey hastalanarsa, klas karantinaya çıkacek, uşaklar da distanţion üürenmesinä geçeceklär. И дети переходят на дистанционное обучение. Natalya Kristeva söledi, ani onlayn üüretmäk zamanına bütün avtonomiyada 116 uşaan yoktu kolaylıı üürensin. Sebep ya tehnika, ya da internet eksiklii. Bu problema da çözüldü. Сегодня во всех школах нашей автономии достаточно техники, которая может быть передана в пользование детям для того, чтобы они смогли полноценно... Avtonomiyanın üüretmäk kurumnarında var tehnika, angısını uşaklara evä vererlär. Bunun için onnar okulun müdürlüünä ya da bakana lääzım danışsınnar, yardım edecez. Прийти в школу, обратиться к нам в управление образования, и мы найдём технику, и мы решим их проблему. Büük ayın 27-sindä Üüretim ministerlii instrukţiya bildirdi, angısına görä yufka kolaylıklarlan aylelerdän uşaklar ya da evlär, neredä internet yok, hepsi lääzımnı kolaylıklar yapılaceklar, ki uşaklar üürensinnär. Avtonomiyada büünkü günä 16 bin üürenici var. Svetlana Dimitroglu, Elena Radkoglu, Vlad Tabaçuk. Elena Radkoglu, GRT Haberlär.